अदे रकंगा नेट समाजमंकु मा आदिवासी गोंडी समाजमनगा नेटा पांडुकुपार लिंगो बोरितके कुस्रम हनुमंतराव महाराज बोरितके 2001, 2002 अद सालदे, अद साल ननगिरे इगे वायमड़ाता। अस्के नन्ना इते अस्के ई जंगो लिंगो दीक्षा प्रारंभ मायमकी तांग मोदटा 2001 आ टाइमने उंदी कमिटी एर्पाटु कीमड़ाता। तांकु गोडम रामाराव साहब अध्यक्षुलुगा मंजी गोंडी साहित्य कमिटी, संस्कृति साहित्य कमिटी इंजे कमिटी वाटमड़ाता। तांकु नागिरे जिला कार्यदर्शिगा कीतेर तूर्पु जिला। आ टाइमने अचो डगु लोकुर तरसो ननगिरे मनमड़ाता। महागावतलु जंगुबाई, गोडम रामाराव साहब, भगवंतराव साहब, अनि बोथ साइड बलिराम साहब, इतु डगु डगु लोकुरु मत्तेर। आ टाइमने नन्ने चुडुना, चुडुना मंजिगिरे ऊर पदे तिरमडु, ऊर वेत्तां केंजमडु। इतके मा गोंडी संस्कृति साहित्यमुनु बड़िकेन लासी अस्का कार्यक्रम एर्पाटु कीमड़ा। आ तरवाता उंदी मागिरे उंदी डेवलपमेंट लासी, उंदी रूपरेखा लासी, मागिरे उंदी बतत्ते उंदी मंदना दीक्षा। आ टाइमने समदिर्क मंता, हिंदू समाजनगा मंता, मुस्लिम क्रिश्चियन तगा मंता, मागिरे बत्ते उंदी पहल उद्देशमने इतके मा समाजम उंदी एकी उंदी ऊर्ने वायनितके मागिरे उंदी दीक्षा तेने उद्देशमने अस्के जय जंगु जय लिंगु दीक्षा तुम चर्मड़ा। चर्मड़ाता तालासी मोटु प्रयत्नम कीतमु। बती अस्के नना दीक्षा वाटमे। बती समदेर्क वाटुस मड़ा। माके आ दंडेपल्ली मंडल अगट अलगिरे विलेज वार्ते रखते। आ तरवाता ताकते ताकते ओकटे डेवलप आता, दीक्षा गिरे बड़े माता, हाँ, पांडुकुपार लिंगु जंगुबाईना चरित्र, मा पेंकु बतलु, पेंकु बतलु, समदो गिरे सरिगे इतर बाय मड़ा। आ टाइमने मीकु तावे बचले डगु लोकुर वातेर, तोले वातेर ने डगु लोकुर वातेर। इतके अद रूट बान पुरता इंजेतके इदे रूट।